Rü Betty mechi tüxna rü mexme̱xna rü tümaarü hei rü Barüca̱x nixĩ rü Achigücü, Tua̱xchicü i naca rü ñu̱xma rü ta Pepe̱xwa ta nixĩ. Ngẽmaãcü nixĩ ĩpinacüna, wüxi na yima Ipigü rü Ipiwa nixĩ na ĩnacüna, ngẽmaãcü nixĩ. Rü ngẽma düxü̃ nixĩ ñacü na i yáma namawa ne ĩ ñacü na rü taxuma i to i ngextaca̱x ñacü na natanüwa ne ĩcü rü guxü̃ma ngẽma ãũawa ne ĩxü̃ rü icatü nixĩ ñacü na rü moxẽgüxü̃chi ñacü na. Beleza, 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 beleza. Aplauso, aplauso, aplauso! Aplauso, aplauso. Rü ngẽmaãcü nixĩ pa chamücügü rü hĩxã para continuar.